Zani zana hun ṭha tak nei petu ei Lalpa ei Pathian chu chawimawiin inpakin um sien la. Ei Professor Malsawman khawtlang dinga thuhrilna, khuo ṭangkaina dinga a hril awi phawt chu keiman equipment i pai buotsai ri ke ti tiin WhatsApp-a hung suo. Ama dungzui chun zani hin khawtlang, Saibuol khawtlang ta dinga Pathian thuchah hrilna nei ka ti a. Ngaithlatu zong zong inngaisuol loi dingin, hriltu hom hrilsuol loi dingin Lalpa thlarau innuompui sien la. Vawna ni hin kohran bik awm loia khawtlang ta dinga thuhrilna a chang leiin, Upa Suanga ei hun zong zong Pathian kuta inkutir dingin a hmasain hei sawm ei tih. Aw, ṭawngṭaina nei ei tih. Pathian kin Pa dit tak ri vana mi, khawvel hripui kara, ni hun ṭha loi kara, zani zan a bik takin kin Professor Pu Malsawma buotsainain, khawtlang ta dinga nangma chanchin ṭha thu i hril thiam nawk dinga hun ṭha nan i buotsai pek leiin lawmthu nang kin hril. Lalpa, ni hi ṭha tak naw leiin remchang ṭha chu hmang ṭha rawi ti a lawi chang ang khan, Lalpa, ni ṭha loi laia hun tawi ka remchang nakin hmuin, Lalpa, ma hmang thiam nawk dinga nangma remruotna ṭha kin dong lawmthu nang kin hril. Zani zana bik takin kin Upa Lalthuama hmanga nangma chanchin ṭha thu inpuong dinga um chu, nangma ritla inthiengin ama hi hung inthuom thar nawk inla, khuo ni tui ni kohran ta dinga nangma thu i ṭha tak chu inpuong suok a um thiemna dingin a ta dingin kin ṭawngṭai ni khawina nang kin ni. Hun kin hmang ding hi ni ta a chang a, a phuta ṭan a tawp a ri in nangma ritla inthieng umpuina hruoina dong dingin, kin nunna rek, kin hun rek, Sandampu Isu Krista hmingin thienghlim kin hung inhlan. Amen. Upa Suanga chunga lawmthu ei hril a. Atun Pathian chawimawina inpakna hla nei sak pek dingin Pi Lalzari hang sawm ei tih. Ki lawm a, zani zan hin ki hla hung inhlan ve ding chu, Mi Thianghlim Hei Lengna ti hla Lalpa rawnpuina dingin hung inhlan ke ti. Mi thianghlim hei lengna, a hmangai hei rama chun, ma ram ki tlung ve ti, Pi Lalzari chunga nasa fe kan lawmthu ei hril a. Pathianin ama chawimawi inpak thei tir dingin a rawl ṭha a hmang thei ti dingin hriselna pe ri se. Chun hi video i pai ne thaw pek pu, Pu Hmunsanga, music instructor, ama chunga homin nasa fe kan lawmthu ei hril a. Pathian thu miin an hril a, media pe dingin a awm chun, amain a buoipui thar ṭhin a, i tik tik lai homin. Malei chun a chunga lawmthu ei hril a. Arrangement ne thaw pek pu, Pu Malsawma ei Professor, ama chunga homa chun nasa fe kan lawmthu ei hril chang ri se. Zani hin hripui hmangin Lalpa in a ne koi ti thupui hmanga Pathian thucha hril ei awi a. Exodus bung 12, chang 29, chang 33 a ri, tarlangna a hmasain hang lei ni ka ti a. Chun zan ril lai tak hin ka hi a hung chang a. Lalpa chu Aigupta rama nai lutir zong zong, Pharaoa nai lutir, a lalṭhutpha inṭhunga inthawka, lung ina intang sal nai lutir a ri, in ran ruolte a ri, in ran ruolte hmasaka ri, in a that fai ri ta. Chun zana chun Pharaoa chu a thawi a, a sial lo hei nina Aigupta rama mi zong zong hei nin chun an thawi ta a. Aigupta rama chun ṭap nasa tak mai chu a awm ta a. In tin mai chu mithi awm loina reng reng a awm nghal naw a. Chun zana chun Mosie ni Arona chu an koi a. Thawi unla Israel hei nin chun ki mi hei inthawkin kal buoi dai rawi. Chungka chun kal unla, nin ti tak ang khan Lalpa rawng chu va bawl rawi. Nin ti tak ang khan nin bawng ruol hei, nin beram ruol hei chu thawi unla, kal nghal rawi. Chun kei hom mal ni sawm sa rawi. Chun Aigupta mi hei chun an mi hei chu Israel mi hei inhmaw feka i suok dingin an phut a. Mithi ri ding ei chang hi an ti a. Lalpan a thu tak ei siar ei chan senga a tharin mal ni sawm pek ri se. Amen. Khawvel pum huapa hri ṭha loi inleng, i ṭi bara ei awm, ritla invaia ei awm, ma mihriam hei, ṭi ritla bara awm hei, ritla bara awm hei chu Lalpa in sandam sial a. Zani zana Pathien thu ei hrilna hin ngaithlatu zong zong, Lalpa in an ṭina laka ṭangin sanhim dingin hei i sawm a chang. Tun ṭuma hri ṭha loi tak inlenga hin mimal tu hman chunga ṭul naw siela ei awi a. Tu insung hama ṭul naw siela ei awi a. Kohran mi ei ngaina tak tak hei ni hama ṭul naw siela ei awi a. Lalpa chun a thlazar hnuoi ni sie siela. Chungka chun a ri mi ngin lama thil thaw theina tar ma hripui leia hin hong tlung ri se. Amen. Ei awi tak ang khan khawvel pum huopa hripui inleng, hi tieng Asia khawmuolpui nina hripui inlengna hmun zong zong, khawvel hmun tuifinriet kara Lakshadweep i awm hei, ma chun hi tienga Sri Lanka hei, a dang dang khat ka hawp a hlei awm loin hri tlabarin khawvel chu a nghawr a, changhawm siela, eini chu ama ringtu hei ei chang a. Chuong ka chun hri ṭha loi tak inlenga chun mi hei an ṭi fena hmun hama chun Lalpa chun an i awmpui a. Ma hmuna chun i hman in mi thiem tak tak hei, doctor thiem, damdawi thiem, mi var tak tak hei, ṭangkaina an nei naw a. Silai ṭha tak tak, ralthuom ṭha tak takin ṭangkaina an nei naw a. Ten hmana innghatna ding ei nei naw a, pawi em em a chang. Chang ro chu eini ringtu hei chun khat ka chak innghatna hmun ei nei a, ma chu ei Lalpa Pathien. Ei Lalpa ei Pathien bel loi chu innghatna ding dang ei nei naw ti zani zanin a zuk hril ei awi a. Hin ka hun lai takin ei Lalpa ei Pathien chu eimani ringtu hei laia inlar a awi ve a loi chang a chang. Ama chu ei biek a, ama chu ei chawimawi hlek hlek thei nei dingin, ei lungril sunga, ei awmna, ei ṭawngṭaina, i tik tik lai rengin ei hnienga inlar a, ama hri chu ti loi a, ama i ti a, ama chu ei poimaw awm thei hi Lalpa in a nen phut a loi chang a chang. Exodus bung 12, chang 29, chang 33 ei siar a han. Mosie hun lai ha chang a ma ha. Ma han, ringnawtu hei hremna, ringtu hei sansuokna sin Pathienin a hong thaw a. Ma hawm a, Pathienin a man a phal ngei leia hri ha inlengtir a loi chang a chang. Ringnawtu hei ding chun ṭapna, ringtu hei ding chun sansuokna, mangka chun Pathienin ama inlengtir, ama awini, ama thu ngei thil mangkhan a loi hong i thaw a loi chang a chang. Chungka chun, thlalera an awm laiin, Number bung 20, chang 2-na hai hangin a chang chun, Israel hnam hei thlalera an awm laiin. Chun mipui pungkhawm hei chun tui an nei tak naw a, Mosie le Arona chungthua an inphun khawm ta chiem a. Chun mipui chun, Lalpa hmaa ei unau ei an thi lai han, Pathienin ieng ka ta maw an i that pei loi aw, an ti a. A hi ding maw Lalpan mipui hei hi thi dingin thlaler rama hin an hung i ṭhui, an ti a. Keini ni, kin rai hei hin, kin ran hei hin, i ding maw ma ram ṭha loi taka hin an i ṭhui, tiin an phun chier a. Aigupta rama inthoka an i suok a, bawi an taka an i suok a. Pawi an ti em em a, an ngai aw, an ngai ngoi ngoi a. Ma hmuna hin grape hom om loi, theichang hom om loi, theibufai hom om loi, bu nek ding hom om loi, tui in ding tak an om loi hmuna hin, Lalpan ieng kan maw an hung i ṭhui, Mosie ieng kan maw an hung i ṭhui, tiin an phun chier a, an ning a thik em em a, ni that fai rit zo rawh tiin, mangkhan an phun chier a loi chang a chang. Meriba tuia hin Israel hein Pathien thu an awi naw leiin hripui Pathienin an lengtir a loi chang a chang. Ma hi ringtu hei a kawina, ringnawtu hei, ringtu hei an awi awi a, an awm duh ta naw hi Pathienin awi naw leiin a kawina a loi chang a chang. Ma mipui hein harsatna an tawng phawt chun an phun chier a, an inhrang a, khawvel ang kha an mani inthlamuong an tum a, khawvel dan i zawm a, himna hi hmu an tum a, mangka chun an inhrang a, Mosie chunga, Pathien chunga, ṭha loi tak maiin an inhrang, an soisel a loi chang a chang. Eini ringtu hei awm chu, a tunlaiin mangka chun ei awm a chang. A tunlai tak hripui inlenga hin, ei hang ngaituo vang vang chun, Pathien i bel a, a biek in inhawng a, a biek bukina ama chawimawi a inpa. Ama intulut, ama thlazar hnuoia i awm ei thaw ding, ei ṭawngṭai ding, bu ei ṭawngṭai ei thaw ding. Pathien hnienga inpek lut ding, ama chawimawina nasa vak ka ei thaw ding, hreawm tinreng i tuorin, Pathien ram ning lut ding a chang a ti ang khan. Hi ei ti loi ding a chang a, chang ro chu mi hriem ang khan, tisa ang khan, khawvel ang khan, ei dawina ei dawi a, mi nan biek in ha inhumhimna in an hmang a, thlamuonna in an hmang a, a chang ro chu eini chu biek in ei khar a, biek in ei khar chun ei inhumhim, hri kai naw ning. Bazara chun ei awi awiin ei awm, inbumna chun ei awi awiin ei awm, khawtlanga chun ei awi awiin ei awm. A changa ma hmuna chun hri a awm hin ei hawi naw. Hri awmna chu biek in chaya maw a chang, a biek in ei khara, biek ina chun ei hawm chun. Harsa ei ti ei lai maw changin ei awm a. Lalpa awi a ti maw, a lunglawm a ti maw ti hi. Zani zan hin, hi hun ei hmang. Hripui hmangin Lalpan a nei koi ti, thu ei hril ruol ruolin, ngaithlatu heiin, lo inngaituo ngei la ei awi em em mai a lo changa chang. Ṭhenkhat chun, sorkarin dan a pass ang khan, ei hmur ei hup a, ei hmur hop loi ding chu ei ti naw. Ni hmur ni hopin Lalpa, Pathien inpakna ding chu ni hmur hup naw ro. Sanitizer hmangin, ni kut i su ro, ei ti nawk a, ei kut ei suk a. Chang ro chu, Pathien thu ni hrilna dinga, Pathien inpakna ni chawimawina dingin, ni kut i fun naw ro, ni kut i su naw ro, Pathien ni hnaina, ni inpakna dingin, ni kut chu phar ro, ama malsawmna ni pek theina dingin, nanga pek theina dingin, nasa fe ka, tang ni la ka tu la loi changa chang. Chun, social distance thaw ro, ei ti a, ei zawm ei thaw a, aw, social distance ei thaw a pawi naw, Pathien rek chun distance awm loi ding, Pathien chun hnai lek lek ding ti hi, zani zan hin, a chu ki thaloi a changa chang. Harsatna buoina ei tawng phawt chun, ei thu thuin, ei ngaidan danin, mangka chun, sorkarin ma chu ti sorkar thu ei zawm loi ding ei ti naw. Chang ro chu, ama ha va zawm lut nekin, ni zawm pu ding tak chu Pathien thu, Pathienin hi hun hin, hruoitu in nang a siem a, upa in nang a si ruot a, hi tieng pastor in nang a ruot a, koiran hruoitu member, ringna puitling thlarau mi in nang a siem a, ama hun in ieng angkan mo ki hmang ding, Pathien kan mo ki chawi ding, ama ieng kan mo ki hnai ding, ti hi ei ngaituona chang siela ki awi em em a. Johana thawn khatna, bung 2 chang 15 chang 18 chun. Khawvel i hmangai naw unla, khawvela thil awm hei hmangai naw, riei naw roi. Mi tu pa in khawvel a hmangai chun, pa hmangaina ama chun a awm naw. Khawvel thil ka pai, tisa awina, mit awina, dam sung rawipuina te lem hei hi, Pathien ei inthoka suok a chang naw a, khawvela suok a chang zawk hma la. Khawvel hi a rawipuina tawng khawp loin a boiral vu a chang. Pathien ditsalam thawpu hei chu, chatuanin awm an ti, Lalpan a thu malsawm pek ri se. Hang en naw kei ti, khawvel thil in khawvela lo mei changa, ei tia, khawvel thil angka in ngai nei awm a. Chau chu, eini ringtu hei chun, a gu ka khawvel thil neka, Pathien dit dan, Pathien awi dan, Pathien ti dan hi, ei zawng ding a chang. Kei ang hi chawng suok a nih, kei ang ti dan ki thaw dan hi, Lalpa in awi a ti maw ti hi, Lalpa in ni pawm a ti maw ti hi, ei ngaituo a poimaw em em mai a chang, hang en naw kei ti. Palestine rama Pathien pawm an lak tum han. Ringtu hei nina, ringloitu hei Pathienin, in ang bak kan, an chung han hri an tlung ti la loi changa chang. Samuela thawn khatna, bung 3 chang 10 an changa 14 ei siar chun. Chun Lalpa chu a hung a, a ngir a, ama koi ang khan, Samuel, Samuel tiin a koi nawk a, chuongka chun Samuela chun, ni sielo ma hin ke ngir mai hi a tia. Chun Lalpa chun Samuela hnianga chun, ngai ta Israel rama hin, a hawi ta phawt hei chun, kuara khieng khieng thawng zawngin, thil thawng ke ti. Mani chun sungkua chungchang thu, ki hril zawng zawng chu a bula inthoka, a tawpa ri in Elia chunga hin ke thaw ding a chang. A nai hei, Pathien an hrilsietna suol chu hawi mai pumin a khap naw leiin, a sungkua chu kumkhua dingin ki ngaituo dingin a chang ti ke hril ta. Mani chun, Elia sungkua hnianga chun Elia in sung hei bawsietna chu, inthawina in maw, thil inlan in maw, itik hmanin bawi thei chang naw ni tiin ṭawngken kham ta a chang a ti a. Elia puithiam a, a tar ta em em a, kum 98 a chang hnuin, temple veranda hana thunga, a naipa, Haphania nina Phanehasa, thiempuina hmang ve loi changa chang. Thiempuina hmanga, chuongka chun mi in inthawina dingin, ran an hung chawi a changa chang chun. Sa an er hmin saya an va thur peka an dit tawk. La hmin loi ei homa an lak peka. Malai an inthawitu hei chun an loi ti chu. La rawng ei ti, la em hmin ei ti. Aw awi, thiempu in em hmin ding a ti naw. A selin an di, an ni pek naw homin, la tawn tawn kin ti, an ti a, mangka han, an awi awiin an thaw pek, an awi awiin an chang pek a. Ma chai chu chang loin, temple tifaitu hei, hmeichhia nupang hei ha. An loi pawngsuol pui chin a loi changa chang. Chule chun, puithiam mi le chu, Pathienin a ni thik em em a. Mipui vantlangin thil an thaw suol chun, hruoitu hein, roireltu hein an chungthu rel an ti. Chang ro chu, puithiam nai hei, upa pastor nai hei, hruoitu nai hein thil an thaw suol chun, kei Lalpain roi rel ke ti, an chungthu rel ke ti. Mi tu hmanin rel naw ni. Inthawina ngaidam in ni na. Inpekna i ka pain mai chu, ṭangkai reng awm ta naw ni. Keiman ṭha ke ti kan an chunga roi rel ke ti, a ti a loi chang a chang. Zani zani nei ni kutlang hom ngaituo ngei ti. Inkhawma biek in ei pan chun, riang tianga loi pan, za ka mo tlangval ei nai hei naw ma chang. Inkhawm un chun, ei tu ei a, an ṭha em em ei sawn. Naipang tlangval ten chang i ka, nar para tiang, kurlam tiang an loi kal a, inkhawm hma sang loi nan awm a loi chang a chang. Nu ni pa in a hril naw, a awi awi na nai pa chu zu hawngin, a tu pa chu zu hawngin, a awi awi nu na hmang, a pa chu upa pastor thiempu a chang. Pathien a ni nga thik em em mai a chang. Thil suol ei thaw loiin, Pathienin an e hrem ti hi chu, ki hril ngam naw a, a awmin ki hawi naw a. Chang ro chu, ei suol leiin Pathien a lung awi naw chun, hripui an leng tir ti hin chu a um ngei mei a loi chang, a loi chang a chang. Chuleia chun Elia puithiam chunga chun Lalpa chun a thik em em a, Samuel an hieng a han, mang ka chun a insung hen ka tir, zu hril rawh a ti a. Ei insung hi a tun hin a khat khatin an ring mi ngei ching ding ta ngei la. An nai hei zu ina kal, inkhawm pan loi, an tu hei inkhawm loi a, lo invak tam ka ei hmu a, an nu an pa hei hin. An hril tawk a ri a, Lalpan a awi naw a, an hril ngam loi am a awi naw a. Ma leia chun ei nai hei, ei tu ei te hei hi ei control ei ni ko thlang hom hin a poimaw em em mei a chang ti hi, zani zan hin ei hung hril awi a chang. Pathienin i tik lai hmanin an i thlathlam naw a. Ama ni ngai in tulu ta, ama ei pan a chang a chang chun, ani chun an e ṭangpui ding chun an ring mei, riva na kina thung mei mei naw a. Ei rol den ngai a chang, i tikin mo ni ko yan ti, i tikin mo kin yang a chungin ta yan ti. A ti a loi chang a chang. Ei ni chu hing ka khawpa boruok ṭha loi, i ti om em em in ei om a. Bung ei ṭawngṭai ei thaw naw, koihran a telpui nei ṭawngṭai naw. Zinga ṭawnginṭaia koihran hruoitu upa zing tina biek ina kal zar zar hom ei hmu naw. An maka chang ei om dan hi Pathienin kan mo nei ngai ti. Man hek manin ama chawimawina in a biek in chu ei khar pek a loi chang a chang. Chang ro chu Lalpa in chung ka chung hom chun, ani in, an e dawm kang dingin, an e san dingin, an peren a loi chang a chang. Ṭi naw roi, om hle hle unla. Lalpan a sandamna vawna thaw pek ding hi en mei roi. Vawna Aigupta mi ei ni ni hmu hei hi kumkhuoain hmu ta naw tunu. Lalpan nangni doi pek a ti, om hle hle roi. Ei om hle hle ngam naw. Pathien ei biek hle hle ngam naw. Pathien rawl ei hoi naw leiin, Pathien ei intawnpui naw leiin, Pathien dina gang kan ei nun naw leiin a poimaw em em a chang. Pathien rawl ei hoi, Pathien intawnpui hei chu an om hle hle ṭhin a chang ti hi zani zani nei chu ka hril awi a loi chang a chang. Deuteronomy bung 32 chang 10-a chun, thlaler ram ruok rum vung vung a chun an khilin an in enkawl a, a mit nai hling ang kan a enkawl a, mupuiin a bu a te chu a chawk har a, a te chunga a thla a zap a, a lak a, a rithlain a dawm kang ṭhin. Lalpa in nangni kei ei harsatna hmuna, ei ṭina hmuna, i tik lai lai homin an e en dingin riva nan ṭhung an e nghak mei a loi chang a chang. A mit lai leng, rimu te a te khin a chang chu maw. Rimu te a mit lai leng a ti a. Rimu hi riva nan vuong a, insang em em kan an vuong a. Hnuoia thil ring i um, rul i um, an fak ding a i um a. Voi kan an zuk ṭhul a, an la thei. I nei voi ti chun a mit lai leng, rimu te mit a han. I mo chang ei mani mit hom a hin. Ei mit ru faitu, voi par mo ti ngai ti. A ru faitu por ta ang ka te hi a siam a chang. Khawvela ei taksa an thiengna lai chep chu ei mitmu hi a chang. Chu mitmu chu i fai reng reng ding. Hnawm lut thei loi ding, bolhlawh lut thei loi ding. Manga chun Lalpa in nangni kei hi an e enkawl a om. Mi thienghlim, ama rongbawltu, ama biektu a an e sie hi a loi awi, a loi chang a chang. Chu le chun, rimuin a te te chu a chawk har a, chungka chun, a te te chu a thawi a, a zuk ṭhul a, a la vuong thei tak tak naw. A hnuoia chun a zu vuong a, a rithla a phar a, ma ang ka chun a hui dawm nawk ṭhin a. Chungka ding chun ei harsatna in i tik lai in ei Pathien chun nen dawm kang dingin, nen sansuok dingin an ning mei mei a chang. Ma chun nen nghat chel maw, ma Pathien thu hi ni awi ve maw, ma Pathien thu hi lawi sier ve ngin la. Deuteronomy bung 32 chang 10-na a mi ha lawi sier ve ngin la. Ma tik tika nen nghat chel naw a. Corona in voi chai han ni va zong a, ni Pathien a zong zawk loin, tu hei maw, ei khuo an voi dar chawia i zak a maw, khuo Unukkutia i zak a maw, ua che pa zuk suok in lang, var in lang, hawi in lang, mi hawt bak hawi ke chang ting in lang, lawi mi suo zung zung in lang, ma chu ni zong pu ding a chang naw, a corona hne ka ni zong pu ding chu, ni Pathien ha zong ro, ama han om ro, ama thu ha hawi ro, ama in a thlamuong naw ha ngaituo ro ti, zani zan hin a zuk hril awi, ei zuk hril awi a chang. Amaro chu, hi Pathien phalna ṭang loin an leng ngai naw, Pathien phalna chaiin an leng ṭhin a chang. Job a om ha chang siela, pan sie in a bawm a, Setanin ama hung soisak lai han Pathienin a nunna chai zuo ro, soisak rawh ti thu a pek a, Pathien phalna a ma hri ha a voi ve a lawi chang a chang. Tun chu mawm in Pathien phalna lawi chun mangkai hung suok lawi awm tak a chang. Chang rawh chu Pathienin lawi phal den awm sien la, ani chun a ne leng ding chun a ning mai a chang. Lalpa hnai ei ti, ama pan ei ti, thil dang nekin ama awm ei ti, ama inthlamuong ei ti ti hi zani zanin ei khawsung ta dingin, ei hnam ta dingin a zuk hril ei awi a lawi chang a chang. Samuela thawn hnina bung 22, chang 2, chang 6 hang sier ei ti. Lalpa chu ki kulpui, ki lungpui nina a ne sanhimtu a chang. Ki kulpui nina ki kulbing a ne sanhimtu a chang. Ki Pathien chu ki lungpui ke bikna a chang. Ki phaw nina ki sandamna riki chu a chang. Ki kulbing a chang. Ke bikna nina ki sandampu, mi hrang tak hei laka a ni sandam a, inpak tlak Lalpa chu koi ki ti a, chun ka chun ni lawipui a ti a, sandamin awm ke ti, hripui laka chun thina tuifawn nin a ni huol vel hawmin, boiralna tuifawn chun ni chim naw ni. Thlan huirhuol chun ni zem ṭhin hawm sien la, ki lungzingin Lalpa chu ki koi a, ki Pathien chun ki koi chu a hawi a, a biek in an thawk chun ki rawl chu a ni lawi hawi a, ki ṭap ri a kuor a hang tlung chun khawvel chu an hmurin an hni. Ka khop chun Lalpa chun a biek in an chang nei chungin chai a, a biek in pan hawm ei awm ta naw, i mawi phak ding ei hawi naw. Pathienin a biek buk in ei pan awi lo hi ni ka chu a ning la thik ngei a ti a, i ka tawkin maw, ni soisak a ti awm ei hawi phak naw. Chuleichun a biek buk in an chang chun ei chungin chai rawl chu a lawi hawi a, a ne ngaithlak pek a, chuonga chun a ne san dingin khawvel inhmur khawpin a chang ṭhin a lawi chang a chang. A poimaw em em mai a chang. Zani zan hin Pathien sandamna thu, Sam number 91, chang 3-a mi ha, voi tam ka ni lawi sier ta khawmin, la hang sier nawn naw kei ti a, Sam number 91 chang 3-na mi han. Ani chun chang kampu ei chang laka ni, hri ṭha lawi laka chun nang sanhim a ti, chang kampu ei chang laka ni, hri ṭha lawi laka chun nang sanhim a ti, a rithlain nang inkhum a ti a, a rithla hnuoia chun i bin i ti a, a thutak chu phaw lien nina phaw chik a chang. Zana thil ṭi awm a chun ṭi naw tun a, suna thal hawng vuong chu ṭi naw tun, i zinga hri hlim hawng inlang ṭhin chu ṭi naw tun, suna thil i sa ṭhin hei chu ṭi nghal naw tun. Ni sira sangin liran ti a, ne chang tieng singin liran ti a ti a lawi chang a chang. Pathienin a ni sanhim zie hi, Pathienin a ni sanhim ding zie hi, mamuna in chieng vai ka nei lang siet tir dek chun a ne hril a lawi chang a chang. A kutin nang dawm a ti a, man ka chang naw chun ni phein lung i sui hrawi ne ti. Lalpa hi, ma hri ṭha lawi lak, ma harsatna khawvel laka hin, ralthuom ṭha ṭhain i hman a thaw thei naw, mi thiem mi varin a thaw thei naw, chang rawh chu a vantirkoi chu ni ralthuom a ni hmang ding. A Thlarau Thienghlim chu ni ralthuom a ni hmang ding. Isu Krista chu ni ralthuom a ni hmang ding. Mangka chun hi hri ṭha lawi, hi khawvel buoina i ni lawi dawia chang chun, i tik lai hmanin buoina nei naw tun, harsatna nei tawk tun ti hi a zuk hril ei awi a lawi chang a chang. A tawp tieng chun Mathaia bung 10 chang 28 a hang tarlang awi ka ti a. Taksa i that a, rithla i that thei lawi chu ṭi naw unla, hremhmuna rithla nina taksa inbuoiral tir thei pu chu ṭi zawk rawi, ma chu tu am a chang, Setana chang naw, Pathiena chang. Pathien, tuna corona hin ni taksa chu a that thei, ni sunga a lut thei, nanga an buoi thei, a changa rawh chu Pathien chun Gehena mei dila taksa ni thlarau a that thei a chang. Male chun, hi taksa that thei pu hi chu ṭi naw rawh. Taksa chai a maw ei la um, vawn hin koihran hei hi. Tisa chai maw ei la biek, tisa ṭina chai i ṭi a ei um a ti hi. In ngaituo ngei la, vawna ei thuril awitu zong zongin. A tharin lu ri te kan ngaituo ngei la. Ei tisa dik chai a Pathien be maw ei chang. Hi ka ta maw ei ṭi, eini chu, ei thlarau dinga. Chatuan nunna ei chang dinga Pathien biek ei chang naw bek. Isaia bung 60, chang 19, chang 20 chu ning kan mati. Ni chu suna ni dingin in eng chang ta naw nih. Pathien vanram chungchang thu a hril a chang. Thlavar hawmin nang in var ta naw nih. Lalpa chu ni dingin chatuan eng chang ta ngai a tih. Hallelujah. A va rawn pui ve. Hma hmuna i um ding chun Lalpan a ni buotsai a chang. Hma i beisei tu chu eini koihran hei ei chang a chang. Eini ringtu ei che ei chang a chang. A chang i ding maw? Corona taksa chai i that thei. Ni thlarau i hmanin thei thei lo chu. Ni ṭi nga re. Ṭi ding a chang bei. Ei biekpu Pathien hi corona le ka ter kin ruol a chang naw. A ni chu ni hmanin mangka hi a ngai naw. Ama ei biek chun aman ni san hi ma ti. Ni chu thla ta naw ni a. Ni thlapa hawm chu boi ta naw ni. Lalpa chu ni dingin chatuan eng chang ta ngai a tih. Chatuan ni chang ta ngai a tih. Chatuan thlapa chang ta ngai a tih. Hi khawvela chun thlapa hi a chik tik a um a, a lien tik a um a, ni a suok a, a thlak nawk a, mangka chu um ta naw ni. Lalpa chu chatuan ni, chatuan eng chang ta ngai a tih. A va rawn pui ve aw. Hma i beisei pu chu ei chang a chang. Eini chu corona in mihriem tisa a that thei. Ni thlarau chu a that thei naw. A changa chu ei biekna hi tisa rama Pathien biek chei ei chang naw. Ei biek chu chatuan ram ta ding. Ni sa thleng roi lam Lalpa in a ni siem pek a i um ding ei chang. Pha mai um em em mai a rawn chang a chang. Varin tiin, tena maw, hma rama chun chanchin a um, i chanchin maw um. Hma ngaituo pu chang naw ning, ei ngaituo pu ding chu. Pathien thu, Pathien Thlarau Thienghlim, ama ei um ding, ama ei hnai ding. Vawn hin ni Lalpa hnai rawh, vawn hin ni Lalpa hnai rawh. Ni ngaituona in hnai rawh ka ti naw. Ni Lalpa hnai rawh, ni taksa in hnai rawh, ni ru in hnai rawh. Ni pum zawng zawng ni Lalpa hnai rawh, Lalpa hnai ei tih, Lalpa pan ei tih, ama um ei tih, ama innghat ei tih, aman i paia thaw thei, Lalpan a thu thienghlim tawi ka hril thei sun chu, a thu a tharin ei le, ka lu ro, malsawm pek ri se. Amen. Chang naw le a tawp taka, ei upa dit um tak mai, upa sunga, hun tawpna Pathien ka lawm thurna, nei lei pek dingin hang sawm naw kei tih. Pathien hma lawmthu hril ei tih. Pathien kin pa dit tak ri vana mi. Lalpa hi nangma chanchin ṭha thu hrilna program kin ṭan ding tirin. Ni hma a ṭangpuina nang kin hni a, a phut a ṭang tawpa ri nangma hruai nen dawng dingin. Kin ṭawngṭaina a nei ngaithlak pek leiin lawmthu nang kin hril. Lalpa nangma chanchin ṭha thu kin upa hmanga in puonga um a chu. Lalpa khawvel hriin nangma ringtu hei hi um hawm siela a hmawk loina ding rama i kal ding kin chang leiin. Hma a chun Lalpa kin reng ka lunghnipna. Hma thu a ṭang chun nen dawng thar nawk dingin ni khawina nang kin hni sa. Nangma koihran hei Lalpa hma thu chun nen chawm thar nawk dingin ni khawina nang kin hni. In ngaithlatu hei ta ding zawng zawnga nangma a hratna. Nangma dinga hun hmang thiemna. Hri i kal khala. Nangma nang pan thiemna nunna kin nei thiemna dingin. Hma thu chu malsawm dingin ni khawina ka takin hung inhlan. A tun Pa Pathien hmangaina, ei Lalpa Isua Krista khawngaina nân rieng hmuna, a ri tla inthieng awmpuina ni ṭhuoihruaina. Hi taka zani zana hun hmangtu hei ni, khawvel hmun tina ringtu hei hnienga, chu Thlarau Thienghlim awmpuina chu, chatuan, chatuana thar awm naw se. Amen. Amen.